السلام علیکم۔ براہوئی معلوماتی ویڈیوز کہ ننا چینل ءِ سبسکرائب اور گھنٹی آ دو ءِ خلبو، ہرا پوسکنا ویڈیو بس نمے۔ ننا ایلم السلام علیکم۔ نم جوانو گپ اس کریرے، ای اشارتاً ہندا سوال آتا یا ہندا ایریا ٹی مچ ہیت کریسٹک۔ ننا نصیر ماشاءاللہ اسہ بھاز باشعور ءُ بندغ اس اسک۔ اصل ٹی ہرا بلوچی والا ورژن ءِ، او ہرا وخت آ کہ مخلوق بھاز تنگ مسک، انگریز آک ہندا بلوچ انجمن ہرا ای نم عرض کرینہ کہ ارا مسہ براہوئی اسر، ہندا نوشکے والا لشکر اسک، داسہ نوشکے آن اریس تہ کہ اگہ نن زی آن ہُرنہ ہمو مخلوق نا تو اوفک براہوئی ہم فل سرپند مریرہ، مگر مارکیٹ نا ہراوتا زبان ارے بلوچی، او شہر ٹی ہیت کیرہ، شاید گڑاس ہمکہ نم مثال تسو اراتے ٹی ہم بلوچی ہیت کیرہ۔ بلوچی ہیت کنگ نا خاص وڑ اٹ، ہرا ننا علاقہ ٹی داسہ نم ارے، نم لاڑکانہ ٹی ارے تو نمے زیادہ شہداد کوٹ نا پندراڑی تا خبر مرو، یا شہداد کوٹ یا ہمو نما علاقہ ٹی گڑاس نن براہوئی ہندنو ارے ہرا ننا لہجہ سندھی وڑاٹے۔ گڑاس نا لہجہ براہوئی آنبارے، گڑاس نا لہجہ خاص وڑ اٹ نن تو ہرا پندراڑی کو نیمہ کہ ارے براہوئی کیرہ، نیمہ سندھی کیرہ۔ انتئے کہ بھلو وخت اس اوفتے ہندا ٹاسک ملا کہ نم سرحد آ مبو، حفاظت سرحد نا کبو۔ ہندن ننا محمد زئی والا ہرا لشکر ءِ نا، تو او ہم ہندا انت ئسک اوفتا ہم کہ دافتے اسہ وخت ئس، ہرا وخت آ ای نمے عرض کریٹ تینا میسج ٹی کہ رند نا لشکر ہرا وخت آ قلات آ حملہ کرے دا مخلوق ءِ آزاد کرینہ، تو او ٹائم آ تو او ٹائم آ او آزاد ہم مسرہ۔ ولدا کہ ارے آزادی نا دا فائدہ ہم ہلکر، ٹیکس تتوسک۔ تو نن ہراتم واپس بسن کہ بھئی نن دا گڑا ءِ انت کینہ، دا زبردستی داتے ٹیکس ہلینہ تو اسہ وار اس دا راہی کریر مارکو تے۔ فوج ءِ راہی کریر، ہمکہ آ فوج اسک، فوج ٹی بھلو اسک، چنکو اس، برامی، بے برامی اسک۔ تو دا ہنارک نوشیروان ہرا اسک بھلا، اودے ہنار سر مسر، او منا بھئی ٹھیک ءِ، ای ٹیکس ایتوہ۔ ٹیکس انت اس کہ اسر مالو رہینگوک ہموتے تسک۔ مخلوق پدی بس وری جواب کریرک، نن تفنہ۔ گڑا مجبوراً ننا چھڑو راہی کریرک۔ داسہ ہرا نم ہرا محمد زئی تا گپ ءِ کیرہ او نوشکے اسکا، ہرا میر اسک مینگل آتا، میر پارہ سردار نا یا جوان انگا ٹکری نا بھلا مارے۔ تو میر تے کل ءِ راہی کریر تاکہ اوتے تو ہرا چار بندغ کار، او تو اوار سلیر، او پدی بننگ نا انگل ءِ کپس، او ہرا بے برامی اسر۔ تو تقریباً سراوان جھالاوان نا بھلو لشکر اسے نا ہمیڑے توسرہ۔ پدان دا مارکوک ہرا وخت آ ٹیکس ویکس آتے ہلکر ہر گڑا کریر، پدان ہموڑے برام کریرک۔ ولدا برام کرے، خان ءِ جواب کریر ٹیکس آن، داسہ ہرا ٹیکس ءِ اینگان ہلکر او تینٹ کنگرہ تہ۔ گڑا خان تیاریس بھلو کرے، براہوئی تے تو جنگ کینہ۔ گڑا ہر کس پائے تہ گنوک مسو مارکوک ننا او، داسہ نی ہم ننا مارکو تے جنگ کیسہ۔ بھئی سیال آن ٹیکس ہلیرہ، ولدا کُنیرہ تو اوتا ہم حق ءِ۔ گڑا ہندا فیصلہ مس ٹھیک ءِ۔ سرحد آ تولوکو اونگان ہچو خطرہ اس افک۔ تو دا لشکر نا ضعیفہ آک اسرک، اسہ اسہ ارا ارا ضعیفہ کر کے تینا سگہ نا حسابا۔ تو داتا ٹوٹل ضعیفہ آک کریر، انت اسر، بلوچ اسرک، ہندا رخشانیک اسرک، زیبلا زیبلا مسن تے تو برام کریسرک۔ تو اوتا ہرا اولاد اسک، او مچا کرے، بلوچی ہیت کرے۔ ٹھیک ہے، تو او زبان نا ہرا بدل نا وجہ او سرحد ءِ، او دا بھلا واقعہ، دا بھلو مشہور واقعہ سے، ہراٹی کہ تقریباً ننا ہندن سرپند 500 نرینہ اسرک، ہرا مختلف ذات، مختلف قبیلہ غاتا اسرک، او ہنارک، گڑا دا برام ہم کریرک۔ ظاہر تو سے پدان گڑاس دانگان ہم بندغ اوفتے تون توسک۔ تو اوتا آبادی ہندن کہ ارے ولدا او ڈغاک انتئے کہ ہموفتے تننگارک۔ ہراوڑے قبیلہ کس، داسہ نم اوڑے نوشکے نا کنڈا برورے تو نوشکے والا ذاتاک نمے نظر برور، نیام ٹی ہرورے تو نمے میرواڑیک نظر برور، قمبراڑی نظر، قمبراڑی نا سردار ہم بھلو بلوچ ہیت کیک، ٹھیک ہے۔ میرواڑی تا ہم بھلو بشخ اس، محمد حسنی تا بھلو بشخ اس۔ تو دا ہرا ہیت کننگ نا وجہ او مسک۔ رہینگا سوال براہوئیک او وخت آ او تینے بلوچ ہیت کننگ نا باوجود بھی براہوئی پاریرہ۔ دا ریسنٹ اسہ ایشوس اسک کہ تینے بلوچ پاننگ۔ دا بلوچ پارفنگ نا براہوئی تیٹی ہرا رواج ءِ بھاز زیادہ تقویت تسک، او ننا عطا اللہ مینگل جان تسک کہ ہرا وخت آ نمے یاد مرو کہ براہوئیک مشان دڑنگار، اوتا زیہا بھلو مصیبت جوڑ مسک، نوروز خان پکڑینگا تو پریشر ہندا اسک کہ ہرا حکومت نا سائیڈ ءِ کارہ تہ، حکومت نا سائیڈ ٹی مالو آن بلوچ پن کمے انگریز آن اسہ کنڈا اسرک، براہوئیک اسہ کنڈا اسر۔ تو دا ارا گروپ ہلارہ۔ تو دا ننا ہرا خصوصی حکومت نا پارہ غان، گورنمنٹ آف پاکستان نا پارہ غان اسرک، مالو انگریز تو ارا اسرک۔ تو دا ہرا تینے بلوچ پارہ، دافتا زیہا پن مصیبت تکلیف آک الوسک، داتا مخلوق ہلتوسہ۔ داسہ ریسنٹ بالکل ہرا بگٹی صاحب یا مچے مالو تو مینگل نا زیہا ہرا حکومت پاکستان کہ ہرا حملات ءِ کرے یا پدان بگٹی کرے، دا کل حکومت پاکستان ننا مداخلت کرے، او ولدا بلوچستان نا آزادی بلوچ نا پلیٹ فارم اسک، مالو براہوئی نا، بلوچستان قلات نا آزادی براہوئی نا پلیٹ فارم اسک، ہراتا قلات نا آزادی براہوئی نا پلیٹ فارم اسک تو براہوئیک اسہ کنڈان اسر، بلوچ آک حکومت نا کنڈا اسرک۔ تو اوڑے نن براہوئیک ظاہری دن شکست کنگن کہ ننے قرآن آ دڑفے، نوروز خان ءِ قرآن آ دڑفنگا، نن نم تو معاہدہ کینہ، معاہدہ متو، 11 ایلم نا مار، ایڑ ئنا مار، جند ئنا تا ماتے شہید کریرک۔ او وخت نن تو بلوچ آک تعاون کتوس، نن یکہ براہوئی تین کرین۔ داسہ ہرا دا بلوچ آک پاکستان اسٹ مسر مونی کہ دافتے ہمے باخو ملتو، ہمے گڑا ملتو، تو دا بلوچ نا نعرہ ءِ خلکر کہ بلوچ نا آزاد بلوچستان آزادی۔ تو نن پانہ بھئی اول تا دا ڈیہہ نا پن بلوچستان افک، دا ڈیہہ نا پن خراسان ءِ، او حکومت نا پن قلات ءِ۔ اگہ کس آزادی خواہک تو تینا ملک ءِ آزادی خواہے نا۔ دا بلوچستان پن ءِ اول تو انگریز تخا، پدان حکومت پاکستان تینا صوبہ نا پن ءِ تخا۔ صوبہ ٹی پدان حقوق خواہرہ، صوبہ ٹی کہ ارے آزادی خواہپسہ۔ نن سندھ آن بھاز فرق، سندھ تا مالو آن بھی سندھ اس، آزادی آن پد سندھ اس، مگر ننا آزادی آن مست خراسان پن اسک۔ آزادی نا وخت آ، دا غلامی آن مست ننا پن خراسان اسک، مالو ننا حکومت نا پن قلات اس۔ تو دا گڑا ننے آن پھلنگانے، پھلوکا گڑا ءِ تو ہرا وخت آ واپس کیتہ تہ ہمے صورت ٹی، قلات نا صورت ٹی واپس کبو تہ، خراسان نا صورت ٹی واپس کبو تہ، ننا مون ہرا سسٹم ءِ دے بحال کبو، دا مس آزادی۔ داسہ اسہ پن اس کہ ہرا سجیشن ءِ بلوچ کہ ارے انجمن پاریسس، ہمے وخت آ انگریز ءِ پریشرائز کرے کہ بھئی نی قلات ءِ ختم کرک، تو نن او ختم مننگ الیتون تہ، بھلو کوشش کرے، پدان کھپے تہ ننے آن ہلکک۔ سبی والا علاقہ، کچھی والا علاقہ، خان گڑھ ہرا جیکب آباد تینا پنا کرے تہ، دا شہداد کوٹ والا علاقہ، گڑھی یاسین ٹھل اسکا، دا کل ءِ کہ ارے او بدل کریرک، او دا پن تے کہ ارے تخارک برٹش بلوچستان۔ تو ہندا برٹش بلوچستان نا آسرہ غا کہ دا تیبہ نا پن ءِ نن کہ ارے مچانا پن ءِ بلوچستان تخون۔ ہندا ننا بلوچ سنگت آک، بلوچ برادری کہ ارے حکومت تو تعاون کرے، کل آن مالو حکومت ءِ بلوچ سردارک منارک پاکستان نا۔ اوکا پد لس بیلہ منا تہ، اوکا پد خاران مکران منا تہ، نن تو قلات منتون تہ نا۔ ہرا وخت آ خان کہ ارے دا ہیت ئنا ایگری ءِ کرے کہ بھئی منوہ، تو براہوئی پارے نن نے دا اتھارٹی ءِ تتنونک، دا ننا حکومت ءِ، ننے خان منپنہ۔ تو بنیادی طور ہرا دا آخری خان ءِ احمد یار خان ءِ یا اونا باوہ اعظم جان ءِ، داتے براہوئی منتنو۔ تو براہوئی اصل خواجہ ڈغار نا، دا تو بیرہ بادشاہ اسن نا، تو الیگل بادشاہ نن داتے پانہ، دا ارا تے براہوئی کہ ارے تینا بادشاہ منتنو۔ لہذا اگر داسہ خان صاحب منک ہم پاکستانی، نن منپنہ تہ، لہذا ہندانا بنیاد نن مش آ ہناسن نہ۔ نوروز خان، ہرا بابو نوروز خان مش آ ہنا، بنیاد ہندا اسک۔ تو نن براہوئی نا آزادی نا گپ ءِ کرینہ، قلات نا آزادی نا گپ ءِ کرینہ، خراسان نا آزادی گپ ءِ کرینہ۔ پدان ہرا وخت ایلو کل آن یکہ مسنک، ظاہر ءِ تو اسہ براہوئی خواننگے کتوس، براہوئی تے مخلوق خوانتوکہ۔ قلات آن کہ انت آن دا مستونگ آن ہلیس تہ، بلکہ کوئٹہ غان ہلیس تہ، کہ وڈھ اسکان ننا ہچو اسکول ئسے ٹی بندغ الو، داڑے کہ ارے تسلط بلوچ نا، بلوچ تسلط اس قائم مسک، اوتا چنا خوانار، گڑاس براہوئی تا ہم چنا خوانار، اوفتے ہندا برین واش کننگا، بی ایس او جوڑ کننگا، داتے برین واش کننگا۔ تو داسہ ہر اسہ اراٹی چاہے او براہوئی ہیت کیرہ، چاہے او بلوچی ہیت کیرہ، اوفتے ٹی کہ ارے، ہندا انتے کہ بھئی نن بلوچ ان۔ تو دا بلوچ آک بیسیکلی اوتے خبر ءِ کہ دا بلوچ افس براہوئی، مگر انتے کہ او تینے بلوچ پاتہ، کاز بلوچی نا ودک نا، سیاسی لحاظ آ بلوچی ٹارگٹ آ خڑک تمک، آزادی نا گپ ءِ کیرہ، بلوچستان آ کہ کیرہ، لہٰذا اوتا مدعا، اوتا پاننگ، اوتا معنی کہ ارے فائدہ نا گپ اسے نا۔ ایسکا گڑا ہنداڑے ننا براہوئیک ہراتا 1955 ٹی قرآن آ بسر، شیف مسر، انت کریرک، پھاہو کنگرک، گڑا ظاہری کہ ارے براہوئی دبائنگا، لیکن ننا ہرا تنظیم اسک، او ننا تنظیم کہ ارے کاریم کننگ ءِ شروع کرے۔ الحمدللہ 1970 ٹی کہ ارے براہوئی اسٹوڈنٹ فیڈریشن جوڑ مسک۔ صلاح الدین مینگل ماشاءاللہ اونا اولیکو کہ ارے انت اسک، صدر اسک۔ عبدالرحمن ممشی براہوئی، عبدالرحمن براہوئی داسکا حیات ءِ، او وکیل اسے، او ہم داٹی محنت کرے۔ ہمے ٹائما گڑاس رئیساڑی اقبال، او ہم داٹی انت کرے۔ نن چنک ئسن پوسکن، کنا تو ودی مننگ متوسٹ، ہرا ٹائما دا انت پارہ 70، 71 ٹی نن پنچ جماعت خوانانہ۔ تو ای میٹرک آن دا کاریم ءِ شروع کریٹک۔ نن میٹرک ٹی اسن، نور محمد پروانہ 1960 ٹی ایلم اخبار ءِ کشانہ، نعرہ خلکک کہ بھئی ننا دوی یکہ ءِ، ننا قوم یکہ ءِ۔ تو او تو کمزور و سہی نن تحریک ءِ سلافینک۔ الحمدللہ مونی بسنن، ولدا 86، 87 ٹی، داڑے 80 ٹی ای براہوئی اسٹوڈنٹ ویلفیئر ایسوسی ایشن ءِ جوڑ کرین، ولدا 81 ٹی کرے نن آل پاکستان براہوئی کرے ایسوسی ایشن ءِ جوڑ کرینک۔ ننا تقریباً 92، 93 ٹی کرے، 93 ٹی نن دادے سندھ نا لیول آ بھلا انت کرینک، باختیار کرین تہ دا تنظیم ءِ، نمے یاد مرو، لاڑکانہ ٹی نم درست کرے میر محمد امین، شہداد کوٹ والا محمد امین ءِ یا شہداد کوٹ والا لشکر ءِ نن مون یتون۔ دا ورناس اسک، انجینئرنگ کریسس پوسکن این ای ڈی آن۔ داسہ تہ میر صاحب کنے انت خبر افک کہ نما اوفتے تو انت رشتہ ءِ، پر میر صاحب داسہ اوخہ سرگرم افک، مچے دا تنظیم آن تینا کشوئی کرے تینے۔ تو تقریباً بھلو وخت صدر اسک۔ کنے یاد ای انگلینڈ آ ہناسٹک، ننا سہب بیگہ ملاقات مسکہ، دا سنگت ہرانا نم تصویر ءِ تسنو، داسہ او چنکو گڈو ئسر او ٹائما۔ بہرحال تو مسئلہ دادے کہ ہر گڑاس پھلنگے، گڑاس گوئنگے، گڑاس گم مریکک، تو حق دا پائک کہ بھئی دادے پٹوئی ءِ۔ بس حقیقت دادے کہ براہوئی تینا خان تو ہرا جنگ ءِ شروع کرے، خان خداداد تو ننا براہوئی تا جنگ آک شروع مسنو۔ اوٹی براہوئی تے بھلو نقصان بس، براہوئی معاشرہ پدی ہنا، ہرا سرحد آتا تولوک اسرک، اوتا کانٹیکٹ مرکز تو ختم مسک۔ او ہموڑے منہ رشخانی تا حد ئٹی اسر تہ رشخانی اسر، سندھی تا حد ئٹی سندھی نا لہجو اوفتا زیہا بھاز اثر کرے۔ مگر توڷ بش ہرا ارے، ہرا آپریشنل لائف ارے، اینو بھی اگہ نم چرینگانو تفتان اسکان، تفتان نا مخلوق نا تولنگ، بش مننگ، ہیت گپ، اتھارٹی، جنگ، جدل، داٹی براہوئی پانے رشخانی ہیت کیکک۔ ہیت دا ہیت منوہ، مگر اونا طبیعت، اونا اصول کریڑان جتا ءِ۔ اسپیشلی محمد حسنی تان ہلیسک ہندا مینگلاک ہرا ارے، مینگل نا بھلو اسہ حصہ اس، بیرہ نما محمد زیک افس، ایلو ہم مینگلاک اریر داڑاسکان، ٹھیک ہے۔ اور خاص طور زگر مینگل نا اسہ بھلو بشخ اس کہ ارے اوڑے موجود ءِ، محمد زی مینگل آک اوڑے موجود ءِ۔ تو دا انتئے کہ مینگل انتئے کہ ہر جاگہ زیادہ ہے کہ مینگل نا قبیلہ تعداد ٹی بھلن، لہٰذا اوفتا ہرا کمک اسک خان کہ یا حکومت کو زیادہ اس۔ ہمو حساب آ نن کرے صد، مثال نکاح غا صد نرینہ آن داخہ نرینہ تروئی ءِ، تو ماشاءاللہ مینگل آک تعداد زیادہ اسر تو داسہ ہم انتے۔ تو ہمو حساب آ او کہ ارے انت کیرہ، مگر ننے تو خبر ءِ کہ نن براہوئیک یکو قوم اسے ان، نن براہوئیک کرے تینا ننا بھاز سخت و دوی سے، نن تینا دا گڑاتے ولدا ریکور کروئی ءِ۔ داسہ ای وخت وخت دا سنگت آک نوشتہ کیوہ کہ بلوچی ٹی خے افک تو او کہ ارے خان ءِ پاننگ کننگ کپسہ، رخشان ءِ پاننگ کننگ کپسہ، واجہ، خواجہ پاننگ کننگ کپسہ، کہ ماشخیل پاننگ کننگ کپسہ، خاران پاننگ کننگ کپسہ، ہندنو بھاز لوز ءُ ہرا بنیادی وڑ خے اٹ بریرہ۔ مگر ننا براہوئیک او خے استعمال کیرہ، پانہ توسنو بلوچ آتے تو بلوچی ہیت کیرہ، مگر او خے والا لوز آتے پراپر کشنگ کننگ کیرہ یا اوفتا اوتے تو کلچر ارے، میڷ ہم پاننگ کننگ کیرہ۔ اگر نی مون ہنوسک خاران نا بندغ آن ہرفوس، اصل بلوچ آتا ہرفوسک، یا ایلو ذات آتا، او میڷ پاننگ کننگ کپرو، میلٹ پارور تہ یا میش پارور تہ، مگر ننا ہندا براہوئیک اینگان بلوچی ہم کیرہ، مگر او میڷ ءِ میڷ پارہ، تو تیل ءِ تیل پارہ، اوفتے ٹی دا کلچر ارے۔ داسہ حقیقت دادے کہ ہرا وخت اسہ گڑاس خراب ءِ، اودے راست کروئی ءِ۔ داسہ نن اگر بلوچی تشخص ٹی کانہ، اگر نن تینے بلوچی پارفنہ، دانا نقصان چنکو مسکہ تہ شاید ہر اسہ بندغ دادے ایکسیپٹ کریکہ۔ نقصان بھلا دادے کہ بلوچی نا ای نم بنفٹ تینا ہندا ویڈیو میسج ٹی کہ بلوچی ہرا مہالو بروک اس 13 صدی ٹی، خاران نا بندغ ہرا دا نوشیروان دا انت ٹی بروکو 13 صدی ٹی، ای ہرا بسنو 15 صدی ٹی۔ تو داسہ ننا 12,000 سال متکن آ ہرا تہذیب ءِ، ہرا ننا دوی نا، مین دوی نا اسٹرکچر ءِ، تو داسہ سندھ ٹی ہم کافی ارے خلق ہندنو ہرا براہوئی کننگ کپسہ۔ تو ہمو ننا مچ آ تباہ مریک کائک، ننا تشخص تباہ مریک کائک۔ ولدا دا اخس کہ جنگ قومی ءُ مسنو، نن انگریز تو جنگ کرینن، یا نن سندھی تے تو جنگ کرینن، یا نن پنجاب تو جنگ کرینن، سکھ آتے تو جنگ کرینن، اوغان تے تو جنگ کرینن، ایران تے تو جنگ کرینن۔ دا کل قوم آتے تو زغم نا ہرا اسکا جنگ اس، توفنگ نا جنگ اس، او نن براہوئی کرینن۔ دا تاریخ ٹی نے دا ہچو جاگہ سے آ ملپک کہ رند اس یا لاشاری اس کہ ارے حکومت نا پارغان پین قوم اسے تو جنگ کرینے، تینا ذاتی مسئلہ تے کہ جنگ کرینو، کیرہ اینو اسکان۔ مگر حکومت نا پارغان او کتنو۔ افغانستان ٹی بھلو براہوئی گداسو، براہوئی ہم تپسہ، مگر او ٹائم آ ننا فوجیک اسر نا، او ٹائم آ ننا دا جاگہ نا طاقت اسک نا۔ نن کہ اوغان تے قبضہ کرینے، ایڑے ہنان تینا گورنر تخان، اوڑے تینا بندغ تخان، تو لامحالہ گڑاس برام ہم کریر، حالت آک ہندن مسر کہ اوفتان دوبی کنار۔ داسہ ہم براہوئی ہم چارہ، براہوئی کیرہ، پشتو کیرہ، براہوئی نا لہجہ ہم اوتے تو بچوک ءِ۔ مگر اصل ارے تشخص، غیرت او نسل۔ تو نسل نا اسہ بھلو گوشت اس کہ تینا اصل حالت ٹی بچوک ءِ، تشخص اسہ حالت ٹی بچوک ءِ۔ باوجود دانا کہ او ہم پشتو ہیت کیرہ، تو پشتو ہیت کیر، سندھی ہیت کیر یا بلوچی ہیت کیر، مگر دا قوم نسل تینا جاگہ موجود ءِ، اوفتا دوی تینا جاگہ موجود ءِ۔ عارضی ہرا دویک بدل مسنو، ریسیٹ مسنو، دافتا بھازی حصہ داسکا براہوئی چائک۔ اوڑے مارکیٹ نا لینگویج بلوچی ءِ نا، ہرا نم معاف کیرے، ہرا علاقہ تا گپ، اوڑے مارکیٹ نا لینگویج، داسہ نن ہم سندھی ہیت کینہ مچ آ شہر ٹی، اراٹی کانہ انت کینہ، اوتا بھی ہندن ءِ کہ براہوئی تے تو براہوئی کیرہ، تین تو بلوچی کیرہ۔ سمجھسہ؟ تو دا انت وجہ ءِ۔ تو مقصد دادے کہ دا کہ ننے ہم کوشش کروئی نا، اسہ گڑاس کہ خنسہ ختم مسنے، اسہ گڑاس کم مسنے، اودے ریکور کننگ ننا کام ءِ۔ اگہ ننا اسہ ٹاور اسے، اسہ لخ اس تمکک تو نی دہن کپیسہ کہ ماس ءِ گیرفیسہ نا، تو نم کارے اودے ریپیئر کیرے، بھائی دا اسکان خراب مسنے، داکان نن دادے پوسکنو انت خلینہ۔ ہندن معاشرہ نا تہٹی، سوسائٹی نا تہٹی، ننا دا قبائلی سسٹم آتا تہٹی کہ ارے دا لازم ءِ کہ نن ہموتے ریپیئر کین، واپس تینا ہمے گین ءِ کینہ۔ تو دچخا پلیٹ فارم آ براہوئی ختم کننگ نا کوشش مس، دا ہمو پلیٹ فارم ہراٹی ننا قصور آک ءُ نا، یا ننا مس مینجمنٹ ءِ، نن فوج ءِ راہی کین۔ اگر نن کنٹینیوس فوج ءِ بدل کرینہ، اول ہندن کرینہ نا، فوج ءِ راہی کرینہ، بدل کرینہ، فوج ءِ راہی کرینہ، بدل کرینہ، مسلسل سرحد آ فوج متوکہ، اسہ رنگ ئنا فوج سلوک، او کامیابی کم مسرہ، وخت اس ٹیکس ملا، وخت اس ملتو۔ دا مارکو تے پرماننٹ تخار تو پرماننٹ نا آخر نقصان ءِ خنانک، کہ او ہموڑے برام کریر، برام کننگ آن پد اوتا دوی تا زی آ اثر تما، اوتا پین گڑاتا زی آ اثر تما، اینو ہراتم ننا مون آ نن خننگ تہ۔ تو عرض دادے کہ دا ہمو لاس ءُ، ہمو نقصانک ءُ، ہمو اخلاق ءُ، ہمو بیماریک ءُ، ہراتے ننے اوار تموئی علاج کروئی ءِ۔ اور سندھ نا مخلوق نا داٹی اسہ بھلو کنٹریبیوشن اسے۔ ننا خراسان نا مخلوق وخت وخت ننے آ غصہ کیک، نم سندھیک دن، سندھیک دن، ننے شیف بڑزا ہم پارہ، سست ہم پارہ، مگر براہوئی تشخص ءِ اینو اسکا سندھ نا براہوئی بچفینے، بھازیکا۔ ہندن دوی اگر ننا ٹی گڑا سندھی لوز ہم مریرک، ہچو فرق اس کپک، مگر نن زبان ءِ ولدا ہم بچفیننک۔ اونا بدل ٹی اگر نن ساراوان نا گپ ءِ کینہ تو ساراوان بھلو تینا زبان ءِ نقصان اس تسنے، اوتا براہوئی لہجہ ہم بدل مسنے، براہوئی لوز آک ختم مسنو، یا نا ہرا گپ ءِ نم کریرے کہ دا انت آن ہلیس تہ، نوشکی آن ہلیس تہ کہ تفتان اسکان ننا براہوئی رہیرہ، او تینا زبان ءِ ہم بدل کرینو۔ او دانگ ہم برینہ، انت نا نال نا کنڈ آ اوڑے ہم کہ ارے مارکی نا لینگویج بلوچی ءِ، لہذا او جاگہ نا براہوئی، براہوئی ہم کیرہ، بلوچی ہم کیرہ۔ تو وڈھ آن ہلیس تہ گڑا ہمو براہوئی گری شروع مریک۔ ارٹمیکو مصیبت ہرانا نم ولدا انڈیکیشن ءِ کریرے کہ بھئی دا تینے بلوچ پارہ۔ بلوچ پاننگ نا کانسیپٹ سیاسی ئسک، ہموکان شروع مسک، بجائے باغی تے تو تعاون کننگ نا، او انگریز کے تعاون کریر۔ دا براہوئیک ہمپ لڈ کننگ کے ڈکال ءِ خنار، بھاز تکلیف ٹی بسر، ظاہر اسے گڑا دادے کنٹینیو کننگ کتوسک۔ لہذا او ہندا فارمولہ ءِ ہرفیر ہراڑان کہ ارے انگریز خوش ئسک، انگریز بلوچی تشخص ءِ انت کریکہ ہتنگ مننگ خواہاکہ، اودے توٹی بلوچ ریجمنٹ ءِ ہندا خوشی ٹی جوڑ کرے، تو بلوچ ریجمنٹ بھلو کاریم کرے، اوفتے کہ بلوچ ریجمنٹ نا پلیٹ فارم آ او بھاز مونی مسر، براہوئی تے تو جنگ کریرہ، خاص وڑ مینگلاتے تو جنگ کریرہ، اوفتے تو ہندا رند لاشار دانگان ٹالپور آتا اسہ بھلو بشخ اس اوار ئسک، ہرا دا مش تنا، مش نا ماحول آن واقف ئسرک، تو اونا جنگ آتے ٹی انگریز نا مدد کرینے، نقصان تسرک۔ تو او نن سیاسی ہرا حوالہ اٹ ننا مخلوق ارے کمزور مسک، ہرا جہی ئسرک، ارٹ ئسرہ، اسٹ بغاوت کرے، اوتا بازی سندھ آ بسک۔ نن ننا اسہ نرینہ ئس اوار کریر، زالبول آتے سندھ آ کشار، نرینہ آک مش تا جنگ کریر، تو سوراب آن ہلیسہ کہ دا مچا لشکر، مینگلاتا بھلو بشخ اس، ساسولی کل ہمپیر بسر داڑے سندھ ٹی توسرک مشکل آ وخت آ۔ مگر ہرا بندغ آک جہی ئسرک، اصل مسئلہ ہموتے تو مسک نا، تو ہمو بندغ آک ارے انت کریرک، ہندا مسئلہ ءِ کریرک۔ تو او مچہ بلوچی نا کنڈ آ پدان ہرا وخت آ کہ انت دا نن ہُرنہ پاکستان نا جوڑ مننگ ءِ، وری پاکستان آن پوسکنا مشن کاری دوران آک بھلو بھلو حملہ کرے، بمباری کرے، جہاز آک بھلو نقصان تسر، ننا بندغ آک اوار مسر، داتے کس اس نہ تروک اس نہ ہلوک اس۔ نن تو سندھ ئنا بندغ آک داکان بارنو ارغ ہم راہی کرین، ہر گڑا کرین، مگر سندھ ئنا بندغ داکان لٹ تفر کہ جنگ کننگ کتوکہ۔ انتئے کہ نن داڑے مجبور ئسنک۔ تو دودا خان ہم پاکستان نا حمایت ءِ کرے۔ تو دا بنیادی وجہ آکو۔ داسہ ہمے نا اردو والا پائک نا کہ ان پتھروں سے آ سکتے ہو تو آؤ، میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے۔ تو علم براہوئی کی خدمت کروئی ہے۔ تو ہندا خلق و ہندا پتاک و ہندا شیشہ غاک و ہندا جھر آک و ہندا تکلیف آک و، دا کل ئنا باوجود اگہ نن کوشش کینہ تینا براہوئی ءِ بچفن، ننا اسہ کس ئتون دشمنی افک، سمجھاس؟ اگہ دا تشخص بلوچ ٹی کنورٹ مریرہ، بلوچ جنگ نا طاقت افک۔ ننے ہندا جغدال آک مچڑنگ خلورک، انتئے کہ دا وخت براہوئی تشخص بچوک ءِ، براہوئی غیرت بچوک ءِ، براہوئی نا خن ٹی داسکا دتر ہلکنے۔ ہرادے دا خنک پیہن مسنے نا، ہندا ننے جلب چٹو آن بار، دا مچڑنگ خلو ننے آن دا ڈغار تے کھلے پرولک۔ انتئے کہ دا وخت سیاست کہ ارے اسہ بھلو بیماری سے۔ داسہ انت ئنا لالچ ٹی، اینو خو الیکشن نا لالچ ٹی ننا صدر اختر جان کہ ارے ملا تے تو ہرانگ ئنا سوشلسٹ خیال تخوک آ بندغ، ہرانگ ئنا کمیونسٹ خیال تخوک آ بندغ، ہرانگ ئنا پروگریسو خیال تخوک آ بندغ۔ اگہ نی عالم تے تو کاسہ عالم ہم دا افسہ، دا ملاک اینو نا عالم ہرانگ آن بسرہ۔ او ہم ہرار کہ بھئی اگہ نن اختر اوار تمنہ، ارا سیٹ اختر نا ودرہ، ارا سیٹ ننا ودرہ، ایہن ننے براہوئی اختر ءِ ہم بٹرہ دا وار، خاص طور ہرا نم ذکر ءِ کریرے، تینا قوم ئنا اور شفیق نا، تو شفیق تو ظاہر اسے دا وار کٹاکہ تہ، ہنا کاریم پکا ئس، ملاک بچفیرے تے۔ ہندن زہری ہم لٹ ئنا تینا زور آ کٹا، لہری نا بھی پورو ئسرہ، دا وار او ہم با تسکہ، انتئے ملاک بھاز انت ئسرک۔ تو ہندا ماحول ٹی ننے سیاست کروئی ءِ، تینا قوم ءِ، تینا تشخص ءِ، تینا کلچر ءِ، تینا بولی ءِ بچفوئی ءِ۔ لہذا انتئے نن حکومت نا سائیڈ ءِ ہلنگ کننگ کپہ، دا مالو آن ننے ٹی اسہ مسنے، نن غلامی قبول کتنو، براہوئی نہ کرایہ نا قاتل مننگ کیک، نہ براہوئی نا فوجی مننگ کیک۔ دا سوب نا سندھ آن مون آن منہ فوجی ہراتے ٹی ننا امین جان، امین جان نا بھی دوستی ہندا کرنل آتے تو متوکہ تو او ہم تینا چناتے فوج ٹی راہی کتوکہ۔ تو چند بندغ فوج ٹی ہنانو، بلوچستان آن بھی ہندن اسہ ارا فیملی ئسرک اوفک ہنانو۔ تو امر کہ نن شیراکن، امر کہ نن جنگ کینہ براہوئی کن، امر کہ نن جنگی طاقت ارے، ہمو حساب اٹ فوج ٹی کل آن زیادہ نن مسنہ، پنجابی و سندھی، مطلب سندھیک بارہ فوج ٹی او بھی ہم بھاز کم ءُ، او بھی ہم ہنپسہ۔ تو کنا ریکویسٹ دادے کہ ننے تینا قوم ئنا بچوک ہرا ساخت ءِ اودے بچفوئی ءِ۔ ننے دا سیاسی چالاتے ٹی بفرو، نن بفن تو بایدہ جوان ءِ، انت اس کہ بچوک ءِ ہمودے ریکور کین۔ اگہ دادے ریکور کتن تو گڑا دا 2000 سال خانی تو ننا متو کنا۔ داسہ نم کنے یاد ءِ وخت اس ہمو قمبراڑی نا سردار بریک، انت براہوئی تا فیصلہ تے کننگ کپک۔ داڑے بریک تو داغان ٹکریک، فیصلہ کریک۔ ہراتے بلوچ ءِ پائے بایدہ تینا تون ہیت کریسہ، غزے خلکو لوڑی تا زبان ہیت کیسہ، نی ہم فیصلہ کیسہ۔ سرداری مونی پارہ۔ انتئے کہ بلوچی زبان ٹی رومانٹک تو تینا جاگہ مننگ کننگ کیک، مگر دا افک او جنگ کیرک یا انت کیرک۔ تو لازمی تو اسے اینو ننا زبان بدل مسنے، پگہ تشخص بدل مرو، ہرادے تشخص بدل مس تو گڑا ننے داڑے کس اس زندہ کنے بھی نشا کننگ کپرہ۔ تو اومیت ارے کہ نم دا ہیت آتے سرپند مرورے، داکہ انشاءاللہ عملی جدوجہد کرورے، ننا پارٹنر مرورے۔ ہرادے اخہ شعور ارے، ہرا مالو دا جوانی ءِ خنانے یا گندئی تے خنانے، گڑا زیادہ انتئے نا، ہرا خنتنو اوتا معیار اف نا۔ داسہ نم ماشاءاللہ ہمو سنگت آتنو ہرا خنانورے خن تیٹ کہ براہوئیک ہرا ہرا ایریا ٹی نزورے، ہرا ہرا انت ٹی ءُ۔ داسہ مثال دہن مفن کہ 100 بندغ اوار تمر دروغ تھڑیر، اسہ بندغ اس راست پائے تو نن راست انگا پائے نی ہم دروغ تھڑ، بالکل ننا کس ہندن ءِ۔ اگہ ننا براہوئی خلنگانے، پھلنگانے، تکلیف مسنے تہ نن بدل مسنونک، ننا مس مینج مسنے، دا خان آک انگریز نا پٹھو جوڑ مسنونک، ننا مخلوق پھاسنگا۔ ہرا وخت ننا مینگل آتا 60 بندغ اسہ جاگہ سردار تو تقریر تے کل ئے شہید کیرہ تو ننا حوصلہ آک مچہ پست مریرہ، ٹھیک ہے نا؟ تو داسہ شفیق صاحب بھی تو لازمی گورنمنٹ نا بندغ اسے نا۔ دا ننا اختر جان بھی داسہ پکا پکا ایجنسی نا بندغ اسے۔ تو دا کنتو ہم ثبوت ارے ایجنسی نا بندغ اسے۔ ہرا اونا ایلم نا مسنگ پرسن والا اونا اکثر ڈرامہ اس کیر مسنگ پرسن نا، دا وخت کہ ہمو مسنگ پرسن آک ہرا داتا جنداتے تو اسر ہموتے یلہ کننگ ٹی او، کریڈٹ ہلنگ ٹی او۔ بھئی دا ہمو بندغ آکو ہرا بندغ آتے کہ ارے ننا جاوید جان توریر نا، اصل مسنگ پرسن دیرو؟ او تو باغیک ءُ نا۔ مسنگ پرسن ہمو حکومت تون جنگ کریرک، تو حکومت بس ایڑ تے تلک، ایلم تے تلک، سیال آتے تلک نا۔ تو دا ہرا مخلوق اغوا مروک اسک، ہموک یلہ مننگ ٹی او۔ ای مثال تینا ارا بندغ ءِ ڈکیو، پاو مسنگ او، پدا یلہ کیو تہ۔ تو دا ایجنسی تا رول ءِ، مچا ایجنسیک نم اگر دا کاریم ءِ کیرے تو نمے یاد مرو، 20 سال مالو خضدار ٹی اخہ فوجی اس، چھاونی اسر، اخہ فوجی ارا اسر۔ داسہ 80 فیصد علاقہ ٹی کہ ٹوٹل قبضہ ءِ یا فوج ئنا اسہ منہ اسپریڈ نن خننہ نا، تو مالو اوخسو بھلو کیمپ الوسک۔ تو دا کیمپ آتے بلوچستان نا شار مکن جوڑ کننگ نا مقصد دادے کہ بھئی بغاوت اس کبو، ہندنو شیطان گری اس کبو، گورنمنٹ کرے فیزیبلٹی جوڑ کے، اوکا پد کرے چھاونی جوڑ کے۔ داٹی ننا دا بلوچ آتا اسہ بھلو رول اسے۔ دا بگٹی نا ہرا بہانہ اس کہ بھئی بگٹی خلنگانے، بابا بگٹی خلنگانے، گورنمنٹ نا بندغ اس اسک، مشرف خان 7 کروڑ روپئی ہر تو ٹی ہلککہ، تینا بندغ آتا پن اٹ، رائلٹی نا پن اٹ ہلککہ، نوکری تا پن اٹ ہلککہ، ٹھت اسے سو بہانہ کریر کہ مسڑ اسے نا زیہا جنگ ڈاکٹر، دا کل ڈرامہ اسرک۔ ہرا وخت آ اوتو بھلو راز ئسر حکومت نا، حکومت اوتو امر تعاون کرے، دا پیری سائیڈ مچے دماغ تہ خراب مس تہ گڑا اودے کہ ارے تینا فوجی تو توار کس پرا، او میٹنگ کننگ کن ئسر، فوجی ئسر، اوتے چپ لگوک ئس، حکومت ہموتے ڈرفے تہ دا کل ڈرارک۔ تو مقصد ہیت ئنا دادے کہ حکومت ءِ بھلو قربانی اس تروئی تمو۔ داسہ ہندانا بہانہ غا او اختر ءِ تیار کریک کہ بھئی نی داکان مچٹو ارام سے پٹاکو خلسہ، ہمو منہ توفک ہموکا لگا۔ بھئی ننا انت اس کائے وڈ والا بندغ آتا، اکبر بگٹی ننکہ بس بش مسنے انت بھلا، ہراتا بھٹو آپریشن کرے اکبر بگٹی اونا لیڈ کریکہ ہمو آپریشن۔ ننا بیرہ براہوئی خلنگارہ، اوٹی تے پین قوم اس خلنگتو۔ داسہ ہم براہوئی تیان ری ایکٹ کرفے، ولدا خلکر براہوئی تے۔ ڈیرہ بگٹی ٹی اسہ توفنگ ہم لگتنے نا، اوتے تینن نرارک۔ اکبر بگٹی کسکک یا اوکان مالو تو تینن نرارک۔ اوڑے جنگی متو، اوڑے بیرہ جنگ نا ہیتاک ہلارہ، ہراتم جنگ شروع مس، اسہ بندغ اس ہمو کسکک، ایلو انت کرے، ایدے ہمو مچ آ انت ٹی مار تا جمیل تولوک اسک مزہ اٹ کہ بابا کنا باوہ تو تعلق افک۔ بس دا ہم مننگ کننگ کیک، اوتا مار لکھک کنا باوہ تو تعلق اف، ننا مار تے کل مسنگ پرسن کیرہ دیرہ۔ تو مطلب دا سیاسی ءُ چال اسے، دا ہندا سیاسی چال ٹی اقتدار نا انت ٹی نن براہوئی لوڑان، ہنا یام ٹی ننا دوی آ بھلو اثر مس، ننا تشخص آ بھلو اثر مس، ننا ثقافت آ اثر مس، تو ننے تینا پریشن ءِ خلکنو۔ لہذا جنگ مرے، مڑ مرے، سیاست مرے، انت اس کہ مرے، او تینا جاگہ ٹی۔ ننے براہوئی تے کہ کاریم کرے تینا جاگہ ٹی۔ ننا انیشل اسٹیج کہ ارے، او ادبی ء، او ثقافتی ء، او سماجی ء، او تینا زبان کن ء۔ مگر مجبوراً ننے سیاست ٹی اوار تموئی تمک۔ مگر اختر مینگل اینگان سیاست کہ کیکک، اینگان تینے بلوچ پارفیکہ، ہندن ایلو قوم آک تینے، ایلو ننا سرواک تینے بلوچ پارفرہ، تو ننے لازماً، لازماً دا پاروئی آخا کہ نن بلوچ افن، نن براہوئی ان۔ شکر الحمدللہ، اینو اسکان بلوچ آتان کس ننے بلوچ پاپک۔ دا اسہ بھلو معنہ ننا فائدہ سے کہ براہوئی تینے بلوچ پارہ، مگر بلوچ براہوئی ء بلوچ پاپک۔ حالانکہ او اگہ ننے پائے تو گڑا نن کہ پین بچنگ نا ہچو طریقہ اس بچپک، مگر اوتے خبر ء کہ اگر نن دا براہوئی تے بلوچ کینہ تو نن براہوئی تے دو آن مچنگ جھلینہ۔ اوتے ہمو خلیس ء۔ اوتے دا خلیس اف کہ نن بھلا مرینہ، نن ڈیہہ ئنا ہر گڑا نا بھلا مرینہ، اوفتا براہوئی تا تاریخ کائکہ، کھیکہ، کھڈ مریک، ننا بچک۔ اوتے فکر اف، او دا ہم چارہ نن داکان افن، نن بروک ان، ہر تاریخ ٹی ننا دا ذکر مروک، تینٹ ہم پارینو۔ تو لہذا دا ہندنو گپ ء ہرا علاقہ رو مدان مدان کہ ارے نم داتے سرپند مرورے، اومیت ارے کہ نم تینا لمئی آ دوی، تینا قوم، تینا راج کے کاریم کرورے انشاءاللہ۔ دا سیاسی گپ آک اریر۔ اختر جان مینگل ہم داسہ واپسی نا تیاری تیٹی ارے۔ دا ہرا حکومت او تو دا چال ء ہنخو کرینے نا، دا اودے مخلوق ء پائے کہ وزارت ہلتنو، حکومت تو ریکارڈ کننگ ٹی ء نا کہ داڑے اخہ پیسہ تننگ ٹی او، انتکہ پیسہ تننگ ٹی او، امر مننگ ٹی ء۔ دا گورنمنٹ آف پاکستان منافق ء انت اسے، ننا ہرا انتظامیہ اسے، بھلو منافق انتظامیہ اسے، او بندغ آن کاریم کشک، اودے پدان گڑا ٹشو پیپر کے خسک۔ دا وختی سائیں اونا اوخہ چال ء تپکک، ہراڑے نوروز خان کونا بھلا باغی ء ریفنگ کننگ کیرہ، خان محمد ء ریفنگ کننگ کیرہ، خلنگ کننگ کیرہ، بھلا بھلا کہ ارے انت آتے۔ تو اختر جان حالانکہ نن تو ننا تو سربراہ ء، ننا تو بھلا ء، اختلاف تینا جاگہ غا، مگر اونا شخصی احترام نن تو ارے۔ مالو ہم نن اوتا والد صاحب تو ملانن، اوتے پانوسن عطاء اللہ مینگل بحیثیت سردار ننا خنتا، حالانکہ ننے خبر ء کہ نم سردار افیرے۔ نن تاریخی گپ ء ڈھکنگ کننگ کپن، نن ہمو براہوئی کہ نن پانہ نی سردار، سرداری نے ملانے، نی انگریز سے سردار ء۔ مگر تس نے سردار ء، نا قوم چپ کرے، نا قوم مداخلت کتو۔ حالانکہ علی محمد ئسک او ٹائم آ، نصیر چنکو اس ئس او ٹائم آ، 10، 12 سال نا ئسک شفیق نا باوہ، مگر اونا جند ئنا باوہ مریک، شفیق نا پیرہ زندہ ئس۔ او مچہ بھاز مزاحمت کریر ہندا ہیت ئنا زیہا کہ بھئی سرداری ہرا نا حق ء ہمیدے، مگر انگریز تتو تو ننا مخلوق منا۔ داسہ او نن اونا او تو گڑا تو اختلاف تخپنہ۔ باقی نن اودے ریکویسٹ کینہ ہر وخت سائیں ہر بلوچ آ سر نی کر، نن نے منع کپنہ، مگر ننا براہوئی تے مہربانی کر، اسہ اسہ وڑ اسیٹ دا ہیت ء سرپند مہ، ہنداخہ کمپرومائز کر کہ نی انت کپہ۔ داسہ او سائیں اسہ پوسکن تقریر اس کرینے، ہنداڑے تخوک ء چاہو کہ ننا والا ہمو براہوئی تا والا میڈیا نم اوڑے اریر، براہوئی ٹی تقریر کیک، مسنگ پرسن دیرو، دنا چناکو، کنا چناک افس، معنی داخہ مخلوق سادہ افک کہ دا مسنگ پرسن والا معاملہ تے ننا براہوئی ننا غیرت ء، نن براہوئیک صدی تا صدی جنگ کرین، مگر نن تینا نیاڑی تے مون ہتون نا، نن تینا انت آتے روڈ آ ہتون۔ تو داسہ ہرا دا روڈ آ اتنگ نا پروگرام او انت دا داکا لانگ مارچ کرفنگ، دا تو ننا براہوئی تا طریقہ اف نا۔ ننگے زالبول دارے بلوچ آتا طریقہ، دا رشخانی تا طریقہ ء کہ واویلا اس مرے نرینہ تینا ڈکرہ زالبول تے مونی ایتے۔ داڑے ہچو فائدہ، داڑے نما ہمے تشخص، ہمے نما طاقت ختم مسنا۔ براہوئی نا ہرا طاقت جنگ ئنا ئسک، او دا الو کہ زالبول آک مونی، براہوئی نا جند جنگ کریکہ۔ زالبول آک داسہ مینگل آتا نا واقعہ ای نمے ہرا بنفرہ، داٹی نمے گدانک پٹ کر زالبول آتے کل ء کشارک۔ سائیں، اگہ نم وخت نما ملاقات مرے، نم پابو تہ سائیں داسہ ای نمے انت ایمان آن دا ہیت ہرفیو، نم دا ہیت ء نم پابو، ای نمے یقین اٹ پاوہ، دا سچاؤ بندغ اسے، انشاءاللہ نصیر نمے دا ہیت ء بنفو ہرا شفیق نا باوہ ء۔ شفیق ء شاید خواوہ۔ اوڑا ہرفبو کہ سائیں، ہرا وخت آ انگریز کہ ارے مینگل نا خلق آ حملہ کننگ خواہکہ وڈھ ئنا زیہا، تو اسہ چنا اس گڈجینگا، قد ٹی بھلن ئسک، نمے آن ہم پا قد ٹی بھلن ئسک، گڈجینگا، پھرات خلک ہوغا، گڑا نم مخلوق اودے گد اس بیرفے۔ زالبول تے تو اوار کشان دے، قد تا ماشاءاللہ ہنداخہ بھلن اس خننگانہ، نظیر نا خاصہ۔ تو گد ئنا خاطر شاید کس مخ پاوہ، اے دیوا مینگل آتا دا امبل اس کرے، خلیسان زالبول آتے اوار ہنا۔ تو اودے پروٹیکٹ کننگ کہ ظاہر ء عمر تو اوخہ زیادہ الو، 12، 13، 14 سال زیادہ زیادہ مرو سائیں ننا والا عطا اللہ جان نا۔ تو عطا اللہ جان ہمو جنگ ٹی گڈجینگا، حالانکہ ہمو جنگ ٹی نصیر حصہ دار مسک، جنگ کرے۔ تو ہموڑے ہرا تا براہوئی کہ ارے انت کریرک، تو باغیک پاریر کہ ارے مارکو گدانگ نمے پھٹ کیرہ، تو گڑا باغیک بسر توسرک، ہرا دا ایہنگا مخلوق ئسک، ہرا عام توپچیک ئسرک، او تینا مچ بند مسر جنگ کریر، نصیر آ سمو ٹی اوار ئسرک، کیمپ ٹی رہینگارک۔ گڑا ہمے ہرا مارکو پدی رہینگار، ہمو قبل ٹی شہید مسر، پدان بھلو جنگ اس مسک۔ تو عطا اللہ جان مطلب ہنداخہ گڈجینگا داٹی کہ مجبوراً اودے دا ایکٹنگ ء کروئی تما، براہوئی تے گد اس برفوئی تما تا۔ تو داسہ نی بنفک کہ ہرا کنڈان داخہ پاورفل آ اس نصیر خان چنا سے اوڑان ہم منہ چنک یا اونا عمر نا ء۔ او جنگ کہ تیار مریک، ایلو مخلوق جنگ کہ تیار مریکک۔ نن اودے دا خاطران ملامت کننگ کپنہ کہ دا گڈجینگ قدرتی انسان نا وس ٹی اف، بس۔ اسہ بندغ سے اسہ گڑاس جمر سے آن خلیک، ہور سے اسہ خلیپک، دا قدرتی ء۔ بلہ دادے بنفنگ نا مقصد داد اسک کہ دا کل واقعات آ کہ ارے نصیر اسے خبر ء، نصیر جان ء جوانیکا خبر ء، او ولدا کہ ارے ننا مینگل بھلو نقصان اس کنگنے، مینگل نا اسہ بھلو کنٹریبیوشن سے۔ داسہ دا اسہ بھلو زیاتی سے ننا بارغان ننا اختر جان نا کہ ہرا براہوئی گری کہ داخہ جنگ مسک، او بلوچ کہ متو۔ بلوچ کہ ننا مخالف جنگ کرے کہ نا، او انگریز تون اوار تما، داسہ نن اونا انت ٹی کیمپ ٹی اوار تمان، پد ٹی دا نن کن۔ اوتے نوروز خان نا کیمپ ٹی بروئی اسک۔ چلو ٹھیک ہے، نوروز خان پھائی کن بلوچ تسپک، براہوئی کٹتوس منہ پھائی ٹی۔ سمجھا سر؟ تو الحمدللہ دا گپ آکو، انشاءاللہ دا گپ آک مرسا کرورک۔ ظاہری نم ہرا گڑائے خنتیٹ خنانو بسنے ننا ہیتاک، داتے ٹی گڑاس ہندنو جاگہ سے آ میچ کیرہ، جاگہ سے آ میچ کپسہ، مگر شعوری لحاظ آ ہروئے تہ کہ نن براہوئی تشخص ء بچفنہ تو رشخانیک ہم بچرہ، نن براہوئی تشخص ء بچفنہ مکران ہم بچک۔ انتئے کہ دا اینو بھی ننا باوٹ ء، درو ہم ننا باوٹ ء، اوتا جند ئنا ہچو لٹ ئنا طاقت اس افک۔ ہندن مستی کننگ ٹی ء داسہ کہ ارے جام، دا روجاک، دا جاماک، دا جاموٹاک مستی کننگ ٹی ء۔ داسہ ننے براہوئی تا اوخو خلیپسہ ننا، مگر اوفتے کہ ہم اسہ سہارو ہرا ارے نا، اصل ٹی او براہوئی ء۔ ہرا براہوئی دوتے کشا دا ہم ہنن پی بیوکونو، پی او، ہمے کہ دا ننا سندھ ئنا مخلوق ء۔ مشکل کہ تے کس کائے تو غیر نا پولیس ہم تمہ جنگ کیرہ۔ تو منہ سندھ ٹی ہرا قوم آک جنگ کیر، او ہم ہندافتا نسل ء۔ ہندا روجاکو، ہندا چٹواکو، ہمو منہ نسل و بڑاکو، بڑاکو دا جنگ کیر۔ ہرانا اصل تعلق ننا براہوستان تو مسنو، ننا مخلوق تو مسنو، ننا حصہ ٹی مسنو تو او ہم گڑاتے دا کرینو۔ بہرحال انشاءاللہ اللہ کرو، ننا نما سنگتی ہم ہلو، مونی کہ دا مسئلہ تا زی ہیت تران مرو، انشاءاللہ اوار کاریم کرو۔ اللہ کہ ارے نمے سلامت کے، نن نم تو ہر وخت اوار ان، انشاءاللہ امید کہ نم ہم نن تو ہر وخت اوار ان۔ والسلام علیکم۔ دا ویڈیو مچے اند مسک، معاف کیرے، بس نن دا سمے خیر پیری ٹی ننا بیرہ ہیتاک بچانو، ورنائی ٹی انسان جذبہ مرے گڑا نہ گڑاس کیک چرینگک، ننا چرینگان زیادہ ارے، بس ہمے نہ ہیت بہادری کننگ، بس بہادری کینہ پین ہم کینہ، اللہ نمے تینا امانٹ تخے۔ جوان، اللہ حافظ۔